Døøj, pwøj ba mø jwøk, ka dhwøng ba mi gøn. Di cyäng tin ba cyäng nimra 4 yi mu'tamar. De pwøj dög wa jwøk, ipa gwøg men-a gwøg, gwøg a cing jwøk. Jwøk en a muuj ki teg, kinni obëëd e da mu'tamar men. De pwøj nyi döög wa jwøk. Wiy yieb wa ki kwäj. A täng wiy wøn. Pwøj nyi döög wa yïn, ki bang døøj mi. Pwøj döög a yïn a täng wiy mal ki piny, kipe cyäng møg-a pyël yïn. Kinni o wø bëëd, wø ya bøli a täng wiy mal ki piny. Pwøj, kipe ka cïb møgí, da nyaari a täng wiy mal ki piny. O gø wiy gøn, nyi mi gen, møgí nyi lïng a täng wiy mal ki piny. De ya kwäj a täng wiy mal ki piny, kindi cyäng tin bëëd a cyäng ma ba mumayyiz. Ibe wänyi, ka pwönyi, nyi bëëd e da tamyiz a täng wiy mal ki piny. Wiy di cyäng tin, nywøli a täng wiy mal ki piny, møg-a yïëny yïn, kinni o ge lïng gen ki møgí a täng wiy mal ki piny. Yieb yïdhi gen a täng wiy mal ki piny, ka rum gen kääl yi ka kyel a yïng wiy wøn. A täng wiy mal ki piny, wa ka be cäg kì ri a täng wiy wøn. Ka wø rum tyew kì ri a yïng wiy wøn. De pwøj döög a yïn a täng wiy wøn. Yïn a myër ki pwøj kömi jammì bënn. Amin. A døøj, pyëw a medø di cyäng tin, kinni ya cunga kì bøl wu kenyini, ya dwaddi wäda göög ki gäddø mø. Wänyi jwøk okoni yi Mazmur 103, okoni ya: Bariki ar-Rab ya nafsi, wa kullu ma fi batini liyubarik ismaka al-quddus. Wa ya kenyini, e wa döggi pwøj jwøk, ni mi ka kwøbbi wär bäng gø Dawud. Gabli yenu dhwödh mal yi munasaba, gïn-a bï pyëwa, kinni pwøjø jwøk. Kipe wär bäng gøn. Kipe dyëj mi gøn. Kipe yöö men-a mal gø jwøk, e ba ngïr. Na ka bëëd Dawud. Yi Dawud kana hasab qalb Allah. Pe pyëw menni a nenni yan yi wär bäng gøn, men-a nyi cungi bøl wun yethi cyäng bënn. Ama bene yöö men-a kwany en. Kinni buggi piny me keri bøl gøn. Yi la lënhi jwøøg gøn ki dëël gø bënn, ki pyëw gø bënn. Ba me lënhi gø jwøøg gøn, ni møg-a kwøbbi Dawud. A døøj. A fatra menani, o cwöl ya man. O møg-a kwøbbi jwøk, a cïbe yi leb gøn, kinni o gø wïy wë nywøli jwøk. O ge lïng wa. A de pwøj dög a nywøli jwøk thyew, møg-a nyi cïbi gen cing jwøk, kinni o ge lïng gen ki mø gøn, yi gïdhi a kömi gen. A døøj, bøl kenyini, yi o cwöl wär bäng jwøk mal. O wänyi nga kì dhøgøn, kì møg-a cïb dhøgøn yi wër. Shukran. Pwøj ba mø jwøk, ka dhwøng ba mi gøn. Kiberi ba gyëdh, o ba døøj, kinni o wa dyëj wa. Ba gyëdh, o ba døøj, kinni o wa dyëj wa di cyäng tin. Wuod men-a kwøng ya ki nywag kì cyäng men. Ya dwaddi kinni wa rangwa kì yij wäny. Yes. Injil Luka. Wu yij lïngi wa. Injil Luka. En a ca, walakene, lidun, en a keny-a bëëdun kì keny-a di wun, wu gu kedhi be yab keny-a óbëëd nyath-a, óceg-a meny, ni lodh mal. A nyi tääri, e bäni mal, ka gø caarì kì tung, kì di tung ákyelø. De óceg-a órem kì gïg me gïr mødi, ka bänyi ji a nud anan. Keny-a ódwöög Nya Dhanhø, óbëëd en a keny-a nud Nø. Ji e bëëd ge ómäädhø, o ge ócyäämø, o ge ónyömø, o nyigi gen ónywømø, gïti cyäng-a kadhi Nø yi yäy. Abëën yi bäyø, ka ge näg yi bäyø bëën. Óbëëd e pär ki cyäng-a nud Lot. Ji e bëëd ge ócyäämø, o ge ómäädhø, o ge óngëwø, o ge ngëwø ki jammì, o ge ókäägø ki byel, o ge ógëëdø ki wud. Cyäng-a dhwödhi Lot kì Sodom, mac ge ki kibrit ádëm kì mal, ka ge näg yi mac bëën. Bene kerø óbëëde anan, keny-a ódwöög Nya Dhanhø. Kì cyängani, ngan-a óyäng wïj ódhang ød, o jamm-a yäng-a yïny-a ød, ko kedh ød be dwayi gen. Ngan-a óyäng yij pwödhø, ko døøg pac. Paru gïn-a ácwöb ki pe ci Lot. Tyëng-a ódwaddi mïdhi wëyi gen, wëyi gen ólänyi gen. De tyëng-a óbøy muuj wëyi gen, wëyi gen óyieli gen. Ya köbb-a wun, kì wärani, ji áryew óbëëd ge óbudø kì yij pyën ákyel. Ákyel ókwany, ka ngan-a ákyel ówiy. Ódi tyëng-a männ áryew me rägø ki byel kì kej ákyel. Ákyel ókwany, ka ngan-a ákyel ówiy. Ódi jøg áryew kì yij päl, ákyel ókwany, ka ákyel wiy. Ka Yëso pyëji jø bang-a kinni, gïnani ócwöb-a keny, wuö? Álöggi Yëso kinni, cor órac nyi cuggi-a keny-a dï gïn thøø. Aleluya. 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 Cyäng mø bënn yi Nya Dhanhø, e da ji áryew ge óyuddi wïj pyën ákyel, ka ákyel ókäl, ka ákyel ódøng. Cyäng mø bënn yi Nya Dhanhø, e tyëng männ áryew ge óyud ki ca gur, ka ákyel ódøng. Ji møg thyew, bud men-a ákyel. E ge óyuddi e bag. Ge óyuddi e bag. E ji møgani, ákyel ókäl, ka ákyel ódøng. Cyäng mø bënn yi Nya Dhanhø. Cyäng mø bënn yi Nya Dhanhø, da ji áryew men-a óyud ki bud wïj pyën ákyel. Meni wang-a kinni ba wäd. Meni wang-a kinni mey ki wïy. Dhaj. Dhaj yäng yi pyën ákyel. E ákyel ókäl, o ákyel ódøng. Kwøb møgani, ca wa ki kwøb-a thyew, kì yij kwøb-a nyi kømwa, kì yij kwøb-a thøø, kì cyäng thøø. Kadi da me thøø wa kì yïëy. Kadi da me källi Jwøk. Källi Jwøk ki dwøng, källi Jwøk ki thiin. Dhanhø meni men-a thøø kì yïëy. Wänyi ca kwøbbi kinni, thøø ba weny. Wänyi ca kwøbbi kinni, dhanhø da cyäng bän. Ba dhanhø. Ba dyër wänyi dwøg gen-a kööbø kinøw. Kinni, dhanhø da cyäng mø kwan. Cyäng mø men ba dhanhø ni kömi piny kenyi. O da cyäng men-a ka len kì kömi piny kenyi. De da gïn me beny kömi wa. Me beny kömi wa ji. Me ka kömi Jesus. Keløg Yëso bënn di cyäng. Keløg Yëso bënn di cyäng tïn. Kenyi di yïn a. Obed da kwøb møn-a deberi. Da kwøb thøø møn-a deberi. Keløg Yëso obëën anan. Yï thøø. Ba bëëd. Keløg Yëso obëën anan, anan, anan. Keny-a bëëd yïn anan. Yëso obëën anan. Keløg yï yäng yi pyën, e dël-a ca räng. Obëëd da thøø møn-a deberi. Keløg yï yäng yi kømma, yï ba nëën. Da thøø møn-a deberi. Yï ying-a ör yag, yï ying-a keny gwøg, yï ying-a kal. Keny ni keny-a óyud wa yïn. Ka bëën en. Da thøø møn-a deberi. En a kwøb en, kì yij wäny mi Luk. Kì yij keny-a óbëën en. Ji áryew, ji áryew. Ba ji bi kyel, ba den. Áryew yud ki pyën, áryew yud ki ca gur, áryew yud ki ying bak. Kömi la dicäng tin, ba møl yïe kenyani, ba dicäng, o ka da kyel ki ka ba but. O ka da kyel ki ka ba ciew. Kömi la ba talata azmina, bal arba, ki ba talata azmina. En a kømmi wäny Jwøk kenyani. E ba wär yï kenyani, ba møl kun ca. E ba møl kun ca, ba bör kun ca. A de, gïjø men-a yï gø nywag ya dicäng tin kinni gø kööb yan. Gïjø men-a yï gø kööb yan. Ka nga bëëd kinni yïn ócäg kì be cwöl ji kun di Yëso Krïstø wë, yï dwa bëëd yï ngäny wøw kì kun-a kedhi yïn. Keløg kun-a kedhi kuj yïn, ji møg-a kääl yïn, ge ca bëëd thyew e ge kuj wøw kun-a kedhi ken. Yï dwa bëëd yï ngäny wøw. Kì bër kun-a kedhi yïn. Yï ka kun ngø. O ji møg-a kääl yïn, o go bëëd ge ngäny wøw kinni ge ka kun ngø. Path en. En a kwøb Yëso kinni yan. Yëso, kì wäny mi Yohana, Yohana gwed møgani, yada møgani gø gwed o yïn ki pa kinni. Pwönyi menani, bï nyi kömi wa kì cyäng thøø. Pwönyi menani, bï nyi pödwa ji kì cyäng thøø. Kì ba menani, ya dwaddi kinni, o møgani gwed yi piny, yï døøg yi gen. Kì yij wäny mi Jøn, wun døj ni ka gwed yi Jøn. 14, aya 3. Kwan mø nyøn da 14, kwan mø nyøn da 3. Yëso köög kinni, yöö dwöög, yöö dwöög, o wun, wu käl yan, ki yan. Wu bëëd wun e keny-a bëëd yan thyew. Yëso köög kinni, yöö dwöög, wu käl yan, wu bëëd wun e keny-a bëëd yan thyew. Kwøb møgani a kwøb en bang gøn, møg-a lug bang gøn. O kwøb møgani dicäng, kööb ka yïn. Kwøb møgani dicäng, kööb ka yïn. O kwøb møg-a kääl wa kenyani, ba kinni Yëso ka bëën en. O kööb yi dï be dwäy yïn. Rume, kì kenyani ni cag kì kööb cyäng thøø kinni Yëso köbb-a cyäng, kinni cyäng dhwödh. Cyäng dhwödh mal, dhwödh tyngji mal ki thøø. Rum nyi ka kunani. De kì yij men-a wøng kì Yëso ba kinni, ni mi keny-a áthya mø thøø. Ni mi ka bëëd kì dëël-a menani. Nuddi cam kun. Ba kinni dëël wun møgani. Dëël wun møgani, ge ko cam kun. Aleluya. Dëël wun møgani, ba kinni ge ko cam wëy kun. Yëso ca kwøbbi kinni, óbï be dwäy yïn. Keløg yï kadh-a be dwäy dhanhø. Keløg dwäy yø riab. Ba ci yï kääl, ki ywa, a yodi kun ba ci yï kääl. Ma yï ko yï ka be dwäy nget dø. Yï ka be dwäy nget, yï ka be dwäy dhanhø, dhanhø men-a dwäy yïn. Dhanhø men-a dwäy yïn. Dhanhø men-a dwäy yïn. Yëso okö kinni, e ya bï be dwäy wun. O gïj menani, ákwöngø en ki gwøg kì jaldwøng me nyuuj cwøl-a Aknok. Haleluya. Kì Sifir Takwin asaha 5, aya 24. Ba kwøbbi kenyi ni, qal: wa sara Akhnukh ma'a Allah, wa sara Akhnukh ma'a Allah wa lam yujad. Wa lam yujad, li'anna Allah akhadhahu ma'ahu. Path en, kwøb ni nyi rang yie nø. Da jal ócwøl-a Aknok kì yij wäny. Ma bëëd, e kaam ge da nywag ki Jwøk. E Jwøk nyi bï kenyi ni yen. Jwøk nyi bï ba dhanhø ceth, ka ge ówäj ceth, ka ge ócyäm kyel ceth, ka ge ólwöb. Ge bëëd ki ba määdh. Ama Jwøk ka cwäj gø dhanhø, gø cwäj en e pärø ki kïti gøn. Path en, bï nyi lïngi wa nø kì yij wäny. Jwøk ka kööb en kinni dhanhø cwäj ka cwäj en e pärø ki kïti gøn. Keny-a ábëëni Jwøk, ábëëni jalni. Gïj men-a ágwøg en, ba kinni jalni gø ngø, ákööbe kinni wa ka. Haleluya. Wa man ma nyarumi. Jalni gø kööbe en kinni, dicyäng, dicyäng ya dwaddi kinni, o yï kädhi yan. Yan a nyi bï be lidh gøli. De dicyäng, ya dwaddi kinni, o yï ka thyew, o gøl-a lunyi lidh. Path en? O ji mø yi guda, lunyi lidh. O para, lunyi lidh. O ji jammì yi para, lunyi yïn ki lidh. Dicyäng, yï odwaddi ya, o yï kädhi ki yan. Dicyäng, wa ca kädh. Dicyäng, wa ca kädh. Wa kädh-a dicyäng. Wa kädh a di. Ba Jwøng-a ácwäj ledhi cäng. Jwøng-a ácwäj yøømø. Jwøng-a ácwäj jammì nen. En e magi jalni ki cing gøn. En e kedhi ki jalni. Ge ceth ka gøn, ge ka keny mø. Ge ka yi läg-a mi gøn. Dël-a jalni. Ji yäb kende ngat ka kun ngø. Ni mi ki yäb ji ji mø lany ni something. E ji ni ge köbbi Jwøk kinni, wïyi wun ákälli yan. E ji wun en köbbi ge thyew kinni, kun-a ákïdhi wïyi wun. Bene kunani en obëën wun. Kun-a ákääl-a wïyi nyigi, bene kunani en obëën yïn. Da cyäng møgi mø lunyi yïn ki dwäy. De jalni, kì yij kwøbbi cyäng menani jalni nuti kwön piny. Jalni nuti thøø. Haleluya. Jalni nuti ki thøø. Menani ba ngïji. Men-a ákwømmø Yëso kinni, yöö bï, wu dwäy yan. Wu kedh wun, wu bëëd wun keny-a di yan thyew. Ryew ji, ryew ji, ryew ji, ba nyal. Wa nyi rang ki wany men cwøl-a Eliya. Path en? Eliya ba dhanhø ákyel, kelli ji møg-a nuti kwön piny. Walà gïni. Gïj mi cwøl-a thøø nuti belen. Thøø kuj en. Thøø nuti bene ba dhanhø ákyel kelli ji møg-a kuj gïni cwøl-a thøø ba ngø. Kipe kinni, en nuti thøø. Nyalani, nyal-a tïni, nyal cwøl-a Aknok, en a ágöggi dïngø? En a dwäy. A dwäy a men ngø? A dwäy a Jwøk kì ree. Ge kedh ka Jwøk kì yel. A kedh ge läg. Nyel a cwøl a Eliya, a ngø gwøgi? E ba yïëy, yïëy me ba mac. O yïëy menani, pyëj a keny, keny me ba mac thyew. Yïëy me pyëj a keny, yïëyni ki kenyani, ge ba mac. O keny møgani, ge cunga mal, ki yïëyni, ge cunga, gen o yïn piny, gen o pe piny. Teg a bï. Teg a bï. Eliya piny, a kwany tyangni, a tïng tyangni, a tïng yïëyni, yïëy ba mac en. Yïëy ba mac en, a kälø, e keny me ba mac. A kïdhi kun di Jwøk. En a mu Jwøk, obed a Jwøk a gøggi ki istikbal. Haleluya. Obed a Jwøk gøggi istikbal. O keny-a kïdhi Jwøk ge ki nyel a cwøl a Aknok, wëy wödø, gen a gøggi Jwøk ki istikbal ki Aknok yel gen. Jama yo. Jama yo. E Aknok, ka kedhen, istikbal, a men a gøggi istikbal kuni, a men a bar gen, ba wëy wödø, ki ji møg-a ying yi läg bënn, møg-a wë bur Jwøk kinni Jwøk bënn. Jwøk a bï, Jwøk a bï ki ceth ka men ngø? Men nyudhi kinni kì cyängni, nyelani a lidh ji møg-a ying yi läg bënn. Kinni bene nyel a kun nyi kedhi Jwøk. Gen nyelani lidh ki nying gen. O dicyäng ni nyel thyew, nyel a cwöddi ki mac a mal, lunyi kääl a yïëy, yïëy me ba mac, ki keny me ba mac. Obed a Jwøk lunyi gø ki istikbal. Ki wëy wödø, møg-a nudd ki kenyni. Menani ca nyudhi kinni yïn, yïn da gï piny, ma mi cïb-a Jwøk ki beri. Da yöö, ma mi cïb-a Jwøk ki beri. Menani ba dunda be ngänyi kì døøj. Kinni keløg Jesus obën dicyäng, keløg Yëso obën dicyäng, yï ko bëëd kinø? Yï ko kony yi yöör. Da ji møg-a ying yi yöör gen olidh yïn ka tuggi mal. Kedhi öör møgen. Haleluya. Yï ko kony yi yöör. Da yïn olidh ji møg-a ying yi yöör gen otuggi mal. O yïn yï ko ki dïngø? Wukedhi kun dïngø? Kun dïn. Haleluya. So, wänyi Jwøk ca köbbi kinni, da ji ryew, ji ryew, me nuni ngø? Me nuti kwön piny. Thøøn mø bëlgen. Tede? Ji ryew, e ba ngïji ki beri. E ba ngïji kinni møg-a kømmi wäny. Kwøb møgani ba dïr. Ki bø kinda ji mø nut. Møg-a møgani me gïn-a cwøl-a thøø nuddø ki bëlgen. Møgani gen a kwøbbø yi nyel a cwøl a Pøøl. Kì yij pwøny mi køn. Kì yij wänyi a kwøb gwed yi Pøøl, e gwed a tyëng Korinthøs. Asah 15, al-aya 51. Haleluya. Wänyi a gwed yi Pøøl, e gwed a tyëng Korinthøs. Asah 15, al-aya 51. Kì kenyani, Pøøl oköög kì kenyani kinni ya gøl, pathi wa bënn othøw. Haleluya. Pathi wa bënn othøw. E köbb-a yi kwøbbi kinni wëë keny-a óbëënen. Keløg wëë óbï. Kì yij bëën wëë. Bøngø. Haleluya. La narqud kulluna, walakinnana kulluna nataghayyar. Pathi wa bënn, pathi wa bënn o bel thøø. Wa nyi ca kwøny kì cyäng thøø. Kinni ba parre wa bënn, ba dhyer. Ba parre wa bënn. De. Wäny pwöny-a di kì yij kwøbbi kømmi, a yij kømmi kinni ba parre wa bënn. Haleluya. Paani ni, paani kømmi ba parre wa bënn, o yøl, keny-a nyi kony yi en. A nyi kømmi cyäng thøø. Kì wäny ni Korinthøs keny-a ni. Ca kwøbbi di, kinni keny-a ni pathi parre wa bënn. Diktor Obron, yï ba welcome. Mawdhu meni gø köbbi yan, ba kwøbb-a kwøbbi Jisøs kinni keny-a óbëënen, bï be kälwa, wa ying wa keny-a di en thyew. De dicyäng, wa nyi ca kwøbbi kinni keny-a nyi kony ji, ba parre wa bënn. Meni wøng-a kinni, gïn-a nyi cï wa kwøbb-a kì dyøø. Ba kinni wa ba men-a thøw. Wa ba men-a ónyø kony keny-a ni. Ni mi ka kømmi dël waddi. Wa ba men-a ónyø kony keny-a ni. Meni ni, ba gïn-a nyi cï wa ki gwøøg. De, kì yij wäny thyew, wäny ca köbbi kinni pathi wa bënn. Pathi wa bënn o kïdhi paani kømmi en, pathi wa bënn o kedhi yöör. Keløg Yëso óbï dicyäng. Bong ji mø kony ked. Meni mø kinni, paani kømmi ba parre wa bënn. Pathi parre wa bënn, kwøb ni ka ca pädhi cyängni. Kwøb ni ca bëëd bø gïn wøng gen. Keløg Yëso bënn dicyäng tin. Paani kømmi wa kinni ba parre wa bënn. Yöö men-a kømmi wa kinni men yöö kääl ji bënn. Bong dha mi kiej ji. O bong dha mi yöm thøø. Kwøb ni mø kømmi wa kinni thøø ba yöm. Keløg Yëso ni óbëën cet. Keløg Yëso møg dicyäng din kømmi ki 1000 sena. En óbëën da cyäng men-a óbëën men-a kan, men-a kedhi wëy, ka dëli meni kedhi ngø, kedhi yöör. De keløg Yëso óbëën dicyäng, kwøbb-a kømmi yi wäny. Ba kinni thøø meni ni, thøø. Yï ba men-a ócwøllø ji. Ka ódhi ba yod gen. Yatlubun al-mawt wal-mawt yahrub minhum. En a kømmi Pøøl keny-a ni, pathi wa bënn. Pathi wa bënn. Keløg Yëso óbëën dicyäng tin. Pathi wa bënn. Kwøb møgani, gø døøl orren. Gø døøl orren, kì yij wäny men-a ágwed en, tyëng Tesaloniki. Wäny-a ákwönge gwed, gwed tyëng Tesaloniki, asah 4, al-aya 17. Kinni wa a ji møg-a nëën. Wa a ji møg-a nëën. Thumma nahnu al-ahya' al-baqin sanukhtaf jami'an ma'ahum fi sahab li-mulaqat ar-Rabb fi al-hawa'. Jisøs, keny-a óbëënen, e tyëng-a thøø, møg-a yud gø, tyëng-a árum-a kwönø yie, ba kinni tyëngni gø ótugø mal, kidø wør gen. Ka wa ji møg-a yud gø nëën. E wø kedhi kyeel ngø, wø kedhi kyeel ki jini, wa ke kuni ngø. Meni ni ca wa ke nyudhi kinni ya. Møg-a nyi kømmi wa. Møg-a nyi kømmi wa, kinni thøø ba wën, paani ba bar ji bënn, o dhanhø da bøli kac gøn, da cyäng gøn. Kwøb møgani, wa nyi kääl-a buud gen. Ba buud kwøb mø ba gwed kì yij wäny. Ni thum yi cung dø thum. Wa nyi kääl-a buud møg-a yij wäny. Buud møg-a yij wäny møg-a kööb kinni. Lil mawt waqt. In mutna aw ishna fa innana lir-Rabb. Wa nyi käl-a buud menani. De buud men-a kyel men-a nyi käl wa, ba kwøbbi bënn Yëso. Bënn buud men-a nyi käl wa di cyängtï. Kì pwöny men-a nyi pwöny wa. A nyi pwöny wa ji. A nyi pwöny wa ji kì cyäng thøø. Ka kedh wa kì salwat. Kì salwat mi thøø. Buud men-a nyi käl wa, ba men-a yingi Sifr Jamia, ashah 8, al-aya 8. Kinni bong dhanhø mi da tegø kömi ngø, kì kömi wëy gø gø männi ka. Wa nyi ka yi wa nyi a yub, kinni Jwøk en a muuj, o Jwøk en a kääd. Wa nyi døg yi jammì ki di ka wa kööb kinni Jwøk en a kööb kinni, i thøø, da bøl ka ji gøn. Lil mawt waqt. Wa nyi käl-a buudani, de buud men-a kyeli, men-a bënn köbbi wa ji, ba kwøbbi bënn Yëso Krïstø wë. Kinni koløg-a bï dicyäng. Koløg-a bï dicyäng. Ji møg-a yub ki gen nëën. Ji møg-a yub ki gen nëën. Bënni, koløg-a ba tyëng mi yïëy, walà ji men-a yïëy, ba kinni ki kwøb thøw. Tyëng-a ba tyëng-a yïëy, ge ceg-a kääl. O tyëng-a ba tyëng mi yïëy, ba ngø, ba gøny gen alidh. Ba gøny gen alidh. So, men-a bëëd gø te. Adwa be ngany oyie. Ba jammì ni dwarø kømmi ji be gen a yøw. Ka pwönyi wa käj. Ka pwönyi wa käj thøø. Møgani ko mur wa wäg. Ji ko kwøb wa, kwøbbi kinni dhanhø da bøl käj bøl. Ngany wø ma ngany, ngany athyew wa. Ma kwey gø mø nuddi cyäng. Bøgad. Wala? Ócuggi be kinni kwey gøn al-ashir thøw. Kwey gøn at-tasi'. Kwey gøn as-sabi', atama be e wïy gøn. Ócuggi be kinni wïy gø thøw. Men-a nyodhi kinni, kwøbbi thøø ngany en. Cyäng mi kinni da cyäng mi kwøbbi thøø nud, gø ngany en. De gïjø men-a nud i köbbu, a nud wädhi ji dicyäng, ba kwøbbi, keløg Yëso óbï dicyäng, ba kinni yïn, yï ko thøw. Haleluya. Yï ko thøw, di ka kömmi ngø, en a kømmi en kinni yø bï bedwäy yïn. Men-a ba ngan-a yïëy, en a gø kømmi en kinni yø bï bedwäy yïn. O ngan-a yïëy, e cyäng obëën en, bï e bëëd gøny mø ngan-a, bï e bëëd mi köög mi ngan-a yïn. O ngan-a ni, ngan-a a cayy en thyew, dhanhø men-a cayy en thyew, a köög mi gø mëggi mi, köng orøg, ma e köng orøg ba thøø, beden. Köng orøg ba thøø. O ka kenyi ni, wen däng ki ngø, däng ki Jwøk me. Yadwa yï köbbi kinni wänyi Jwøk. Buud menani ka pwönyi wa. Buud menani ka kwäjji wa. Ka ba kinni keløg gïn men-a ókwäjji wa nø, ópwönyi wa nø, kedø gøn. Atta ji ko nwängi yïe. Yï ba diktor, yï ba dhanhø me rang, me ba diktor mi oryag. Hala nafsiya mi ngan-a ba marid. Kì yun, da gïn men-a kømmi kinni lazim titaamal ma hala nafsiya mi ngan-a de ra. Ma cang ngänyi kinni hala menani ba hala mi kinni ba mi thøw gøn nud. Ba köbbi kinni yï. Bede. Da yø me köbbi. So, ka luny wa bënn menani ba tyëng akim kì oryag. Angänyi mi dhanhø menani, a di kwøbb-a thøw gø me nud. Wa bïa, wa kwøbbe bënn, ge dun-a yï kwøbbe kinni, yï ca kì ba thøw, a men-a kø thøw cøl. A men-a kø thøw. Yï ca kì ba thøw, yï ca kì ba thøw, kidda, ge kwøbb-a nø. Dhanhø menani, men-a rum ki rum thøw en. Akääl wa wäg. Ane ngwa ka mal. Hal da hok ma me wa en. Kì lahza menani. Innama, aköbbi wa, o gïn-a ceth gø ge sa thøgu ziyada. Kinni yaru. Padan. Nyan ni, akïddi ajwøk. Ayøl, Iliya. Kì wänyi jaman ni Jøn. E da nam. Wa sallam al-bahr al-amwat alladhina fihi. Ru'ya, ashah 20, al-aya 13. E nam, e ji møg-a yïng yethi gen, gø muuj gen. Nam, e tyëng-a thøø, møg-a yïng yethi nam. E nam møgani, e jini, gø ómuuj gen. Ba ngø wang-a møgani? Ba ngø wang-a møgani? Hal ji møg-a thøø kì nam, møg-a muddi nam, møg-a näggi nam? Ba gen-a kømmi kenyani. Ba gen-a kømmi kenyani. Kì kenyani, wëny kööb-a, i kwøbbi ji møg-a ba tyëngø røøg, møg-a ying nam. Tyëngø røøg, møg-a ying nam. Dicyäng, da ød mag. Da ød mag ma gwøg tha pï. Da mudun men ying tha pï. Pala. Diktor. Da malaja. Da metro. Metro nø. Yäth mø, da yäth mø kääl piny. Da shawara ma gwøg piny. Da mudun ma gwøg piny. Da sujun ma gwøg. Sijin mi America, ba ying nam. Sijin men-a kømmi pe rotega. A nyi kïdhi ji møg-a ba tyëng-a ba khatarin kì kömi lääb. Ge nyi kïdhi nyi sijin men ba ying nam. Wëny ca kwøb kì, kinni, da ji, da gwödhi ji. Men-a gwödhi gen, hatta ghawasat. Da yethi liny, ghawasat, møg yethi liny anan. Me ba dababat, me ji cädhi pï. Mama Mary. Yethi liny dicyäng. Da møgø me cädha yethi pï tha banen. Ge bëëd-a thädhi pï. Ge cädha thädhi pï. O ji nuti yethi gen. O ji nuti yethi gen. Ni mi ka bëëd kinni ød mag nuti thädhi pï ma gwøg. O a maak nuti kenyani. Wëny ko ca kwøb kì yij møgani kinni cyäng-a óbëën yi Yëso, i nam menani, nam óyïëb en. Ka ji møgani, tyëngani, møg-a yïge bong nywäg ki Jwøk. Ama ge cwøl ge ba ngan-a nu yïëy ki Jwøk. En a cwøl ba ngan-a ma thøø kì yij wëy. So kì bøl kenyani, keløg ying ghawasa. Ghawasa, keløg ying yïëy, yïëy tha pï. Keløg ying ød mag men ying tha pï. Kì bøl kenyani, dha menani ca bëën wø kì ød mag menani. E bï e men ngø? Bï e bøl Jwøk gøn. En a kømmi kenyani. Wa sallam al-bahr, wa sallam al-bahr al-amwat alladhina fihi. Wa sallam al-bahr, wa sallam al-bahr al-amwat alladhina fihi. Meni ca wa köög tyeu kinni, ji møgani, óngø ka thøø kì yij wëy. De kì yij dël gen óthøø. Ge ko thøø. Ge ceg-a kääl wø. O gen ge bï gen bøl wë. Ge pyëj. O dhanhø mëgg møge. Keløg yï na yï gwøg jaraim møn ma gwøg. Ge ba kinni. Cyängni ba cyäng ólidhi ngø? Ólidhi gøny. Kì yij møg-a tïni, kinni, yï yøw gø yudi pyën ákyel, o kyel, o kyel döng. Meni tyel ca wa köög kinni, yïëy, ócuggi bëëd kinni, yï ba wïy, ócyëggi nu yïëy ki Jwøk. Meni kì pyën mi wun, men-a ba nywäg mi pyën mi wun. De ngan-a ni wänyi yïëy, mi nywäg kì yïëy. Ócuggi bëëd kinni yï ba mäy, o wïy nuti yïëy ki Jwøk. O wun wïy ying ngø, wïy ying pyën ákyel. Yëso ca kwøb kì keny-a óbëën en. Yï ko wïy en, ama jal gøl nu yïëy, walà yï ko wïy en, ama cyëggi nu yïëy. Lakin óbï, ókööb ka yïn. Óbï yï ákäl-a yïn. Ka yï ngan-a áyïëy, yïn a dwäy en, wïy en keny-a di en. O ngan-a ábänyi, keløg ngan-a ábänyi ba cyëggi walà ba jal gøli, o döng-a gen okööb ka gøn. gøn kì keny gwøg. Kì keny gwøg, møg-a göög ji. Da ji, yï cuggi bï di ba madir kì keny gwøg. O ji møg-a göög keny-a di yïn, da ji men-a yïëy. Yï ba madir mi ki yïëy. O cuggi bëëd keny-a yï ba kabir. O madir mi yïëy. Anan wure ba ngø, wure ba keny gwøg, wure ba wuja, wugwøg a muassasa ákyel, wugwøg a maslaha ákyel. Kì kanyani, e yuu kal, ka men odøg. E men ni ca wa keny wudhi kinni, koløg yï ba may ni yïëy, bëëd kì yïëy mi, kor yïëy mi, koløg yï ba wïy yïëy, kor yïëy mi, koløg yï ba muhassib yï gwøg keny gwøg. Nenni yïëy mi, ka yï göög, a yï ba ngan ma yïëy kì keny gwøg mi, ki ba kinni, koløg Yëso óbï re yï re keny gwøg, yï ko ke gøli na kømmi tïnni kì yï wäny. Yï ko døøg gøli be madh ya gøl. Kinni de wiya ka be, men-a yø, kwara yø, wøl nyara. Yï ko døøg gøli. Møgani ba møngø, bøl keny ni, ba kinni, ábï ba dwäyi, numi bi dwäyi kulun, ábï ba dwäyi ngan-a yïëy. Gïn-a yïëy ábïn. Koløg yï gwøg a sharika, lanø kwøbb kinni ge ca gur, ba haja mushtaraka. Yi amal tijariya da gïn kula asul. Badan, a ngïn cuggi rep. Wutung da ngïn gø, wutung da ngïn gø, wutung da ngïn gø, wa gø wa ngø? Wa gø wa sharika. E sharika menani, o cuggi bëëd kinni, wa reba ribah. Gïn-a onyuol a gwøg menani en a reba. Nisba mi koløg ba million, a nisba mi million ba di, nisba mi 500 ba di ngø, koløg nga mi wa 200, nasab en a wa ep wa, wa nu reba iman. E men-a ca wa ki bi thyew kinni nyeg Jwøk. Kì ka yï gwøg, wu ca gwøg. Wu ca gwøg. Wu ca gwøg ki ji møg-a nu yïëy. Wøl kinni, wu reba gwøg. Ji møg-a nu yïëy, wu ca gwøg ki gen. De gïj men-a dwar ngø, ba kinni kor yïëy mi. Kor yïëy mi. O yïëy mi gïn-a gwøg keløg ba gïn me raaj, me bänn ki yïëy mi, en ngø okyër yïn. Kinni gïj menani, ki kenyani, gïj menani ba cädh ki ngø, ki yïëy mi ya. En a kømmi Yëso kinni, ji óyud ki ca gur, haja mushtaraka. Ge gø keny-a ákyel, ákyel ókäl ákyel ódøng. Wänyi gwøg ca wa köög kinni, wør wa gwøg møge. Wør wa yïëy mi ya, wør wa ji møg-a yïëy. Bëëd wa kì yïëy mi ya, keløg yï ba wïy, bëëd kì yïëy mi. Ka yï göög kipe kinni ngani yïëy ki Jwøk. Ka yï yïddi Jwøk. Keløg yï ba may, göög kipe kwøb kinni, ojalni yïëy Jwøk. Ka yï yïddi Jwøk. Keløg yï ba dhanhø ma muhassib yï gø keny gwøg. Göög ki dhanhø menani jal, göög okyel, ka yï göög kinni dhanhø menani oyïëy ki Jwøk. Pyëwí, wë bëëd kinni dhanhø menani yiel. Bene gïj men-a nud. Haleluya. Wø cung kanyani. Keløg da dhanhø mi yïddi gïj me cuggi pyëyø yï gøn kì møgani, nen wa ba fursa thyew keløg da pej, mi di swal. Pej mi cuggi kuny. O cuggi dhanhø me ákyel ki kuny. Amadh dhanhø da cäng gøn kì kömi la møg-a gwedi. Amadh dhanhø da cäng. Pathen. Bun-a ákyel døng kinni wa ko thøw bënn. Keløg Yëso bënn di cyängtïn, wa ko thøw wa bënn. Bun dhanhø men-a thøw, keløg Yëso bënn di cyäng. De keløg møg-a ki 200 sena, walà 150 sena, walà 100 sena. Ki wun møgani, o cuggi bënn kinni, dël menani o käl ka kan piny, ka wëy ka dhi yie. Ka cyäng me gubï, ka dël-a ka nen, dël ni gø lunyi ki tug mal. Olidhø ji møg-a bëëd ki nud a kwønyi wa. Keløg da pej, dhanhø mi di swal, keløg da mi di dhaaf thyew, wu ji møg-a nud keny-a. Ji møg-a nud ki lany, keløg da dhanhø mi di pej, pej mi cuggi ki gwed, olidhian kenyini. Ya, fadhal, Doktor. Da, shukran ala kwøb Jwøk. Ya bï ya cwöng ya tøng-a ka Jwøk. Gïn dwaddi a pyëj ba kinni, jur-a masi kinni, wa ying ayamat al akhira. Keløng wa gø follow ki alamat møg-a nud. Innu da hurubat fi umma, yani bi atadi ala al umma. Ni mi ya Ukraine ge Russia si. Ni mi liny meni Sudan, ki liny meni Kodhe, ki liny ki kaj me gïr, yani liny gïr car. O da khilafat, kam dhanhø ki mey gøn, o dhanhø ki cigøn, yani, ba alamat ma kwøb jwøk kinni møgani ba ayamat al akhira. Fa ki dyër, yani, kwøbbi møg ge ying kaj gen, ka köbbi yïn kinni, ka dhï jubbi en o thøw. Ama wa ying ayamat al akhira hase ka kwøbb-a ying. Lakin kuj wa bidhabt kida, yom ni óbï wen, walà o tøng-a keny ngø. Ni mi ka kwøbbi kinni, wäd jwøk óbï na ku, zaman ku si, zaman mini nyi bëën kuj wa. De gïni be, yani, pyëj mi a ba kinni, keløng wa okööb, an ayamat al akhira møgani. Hal ji óbwøg, ka ji óyïëy ki jwøk. Walà ji ógïni, ji ópëm. Lano si, kwïj mi gïr, ji nyi ca bwøg, risala meni ka bwøg. Kinni ya si ba ayamat al akhira, o wa ca gïni, o wäd jwøk ba men óbï, o yïëy dwaddi wa tyëng. Ngan me ca bwøg. Ngan me pyëw ja nyø. Ni mi ka köbbi tini kinni, keløng dhanhø ni ba da jwøk yani ba köbbi yïn kinni, jwøk yi men, yï ja thøø. De dwaddi thödh ki gïni kinni, en a óbï gïn me raaj. Yen ge ómadh yï, la de ma ka nyi, lano, ilaj fi nihaya yïn cing jwøk ba, jwøk gen yï yï. De wa ca kum yï ja thödh, ya, yï ca thödh, lakin ba köbbi yïn kinni, yï ba men thøø. So, yani, sual mi a ba kinni, yani, ngan men ni o cïj yï ji. Yïn a yör jal pwöny. Kì zaman mene, wa nano zaman mene felen, ba zaman ba sab. Ba nyi cwøl-a ngø de cwøl-a ayam al akhira de cen piny yøl. Cen piny. Hay, yani, piny ba ni hayat mø køn. Yani, nyi ko piny, piny ko döny bil munasaba. Yani, bong gi piny mø ba gwed yi wany jwøk kinni piny odöny. Odøøg, as yïëda false hope. Yani, wa ca rum kinni piny odøøg kaj bang. Ka ni mi ka bëëd gen. Lakin bong dalil me kööb nø. Yani, piny cak. Awwa, nyi ca gwøg. So ki kanyini, ju cïj yï dïngø. Acan ji dwöög ge yönen, lano, kelisi yöni ge gø gi fel. Kinni acan yï nen, ki nen atheth. Yï dwaddi yïëy ki jwøk. Acan yï. O jam ba jam labda, o ge yöm yï. Kipe cyäng o bëën wäd jwøk. Yugu döng. Kì ngan me, cugu bëën ge ca thal. Dha ákyel kel gen ja kal. O kyel ca döng. Me be put. Ngan-a jak. So, cïj mi wu ko gï dïngø acan wa bëën, wa käl wa bëën, kipe bong dhanhø na te jwøk dhadhø, be dwa kinni nyagø ku läny, aw ku göögi halak. Dwa kinni ji bëën ji yïëy gen. Shukran. Malesh, ko ba ha ge tawal. Døøj, pwøj ba mø jwøk ka dhwang ba mi gøn. Gïn-a dwaddi pyëj, innu katir, käjji thøø, ba risala ka muuji, yani, jin ci ga köbb, kinni bëëdun, wu ba musta'idin. Bëëd yï ba jahiz, kipe thøø. Hal, kwøbbani ge ya këgg, kinni bëëd-a wa ba jahiz, yani, ya ócuggi key wöggi ne, ya ócuggi yode thøø, ya ca thøø, yï cedhe ya ba jahiz. Fa hal, kwøbbani ki dyër kinni cedh ji ge ba jahiz, kipe thøø. Bene sual men-a pyëj yan. Lano bi jehizu nas yi gwøg da bëëd dhanhø ba jahiz. Wiy keny-a ni li ayud ya nen, kinni da juzu me nyi pwönyi, ka yud a ji, da juzu me kuji ji. De pwöj ba mø jwøk. Fa juzu men-a ba nyi pwönyi ji nen, yani, bung tejhiz ma yud yan kinni bëëd dhanhø ba jahiz kipe thøø. Lakin bëëd a wa ba jahiz, yimkin kipe dicyäng obëëni Jesus, wø yud wa ya yïëy mie. Bene gïn-a ákwany yi pyëwa. Kinni bëëd a wa ya yïëy. Yi pe dicyäng obëëni Jesus, wa wukelën. De kujan tejhiz men-a nyi ki bëëd a wa ba jahizin kipe thøø, wa yud ya keny-a ni ki pathi ji bënn o thøw. Umma da keny-a nying jwøk. Ya ba Mama Teresa. Pyëwa me døøg kipe dicen tin, da ka me bi ya cwöng. Lakin, yi kalma mi jwøk nyi path piny. Khadim a Rab, yïn wu ki jan ken. Yani mi yan a se gøla. Yada nywøla. Yada ji mi bëëd ya kan. Okay, o cuggi bëëd ya keda yïëy. Yimkin ana hawalt bi gadr al imkan kipe ken o ge luny gen. Ki bëëd bang-a, o gi lïng gen, ki kalma mi jwøk. De dhal. Ni mi ga kööb en kinni cal wu yudi pyëni jal gøli. Jal gøli cuggi kääl ka yi döng. Wala yi cuggi kääl ka jal gøli odöng. Á ngø cuggi kwøb fi hala menni, ashan ma huma yaji li Rabbana, o gi yëgge jwøk, o gi yud gi ba jahzin. Shukran. Pëj a dëgg a pëj. Keløg da dhanhø men-a ki je, ej lany keny de dwa løg kì pëj møgani, yï ca gøny, yï göggi ya ki dakhlu, thyew, wun a dëgg a pëj, keløg da dhanhø men cuggi pëj ngan a tyel ki løg thyew. O møg-a døng yøl wun ya gïni, yøl wun ya løg kì cen. Diktor yï pëj, o mëgg-a yø møg-a pëj thyew. So kì pëj møg gen a yøw keløg da pëj me cuggi løg yï kì pëj møgani. Wun thyew da pëj ma pëj Diktor. Keløg da dhanhø me cuggi løg kì møgani. Dagini. Taban. Yï løg a wi tum? Wa kum. Wi tum sual mi Mama Mary. Mama Mary. Okay, taban, ji se ji dïdï døøj. Ba pär ki ka gø døng ki rum pyëwa. Pwönyi men ni. Ba pwönyi me agöggi ba gïdïm, ka gø døng. Ka cer ji ken ji cer dït ki kwøb jwøk. Lakin a si ka ni mi fadhl bär jal pwönyi keny thyew. Ka pwönyi ni kinni pedhi ji bënn o thøw. Mana to kwøb ni si, ca yudi ni mi ka kwøb yi nana, kinni ge ba yi käjji gen ba dhøb ti kidan. La'annu, o cuggi bëëd kinni, bëëd yï ba jahiz ki nënn athær. En ba munasib. Ay kinni bëëd yï ba jahiz ki nënn ngø? Nënn athær. Ashan yï bëëd yï da nënn. Ay, bene men e cuggi kømmi yien. Ay, de pwönyi men ni ka gø døng. O ji dït piny dït. Cala yïn e sasa mi yï ya rang wänyi, o yï kwäjji jwøk, o yï thal. So yï ya töddi jwøk thyew. Kinni møgani, ya gän ge ba yïn käjji gen. De men yïn käjji gen ba kinni, bëëd yï ba jahiz ki nënn athär. Ashan keløng jwøk wän jwøk bï, yï yïddi ki nënn athär ka yï bëëd. Ma bene gïn e ci dwaddi jwøk. Shukran. Bene men e cuggi ya, gøggi bi pona. Lam dwa løg mø kod yo. Lam dwa løg ke mi wa. Okay. Mi a ba kïn. Kinni cyäng. Yani, wänyi bwøg ka köbba kinni cyäng kì nihayat bï. O koløng yï ba yiëy, yï gø ki halak. De koløng yï yiëy ki jwøk, yï yït ki nen athɛ. So pëthi nyi ca bwøg. Yala ka bwøg e pyëdh dhanhø, instead of yï bï, o yï yiëy ki jwøk, yï ca pëthi lääw. Yï ca bwøg, yï ca bwøg, yï bï da lïng ki møgani, lani møgani nyi ca kän ki pöd pyëw. So ki bwøl kenyani, ngan ni men ni oluk yi dïngø. Ashan bedel o bwøg en o reng cen, wiy nying, o lïng, o yïddi ki nen athɛ, köbbi kinni, ni ka köbbi anana kinni alamat mø zaman men asida, ba ayamat al-akhira actually. Ba ayamat al-akhira bër wan. Ki dhø cøl bi wïj a nyi ca wïl ki gø. Cyäng ba ya. Cyäng piny ba dhan. Ba alamat ala, ba ayamat ala. Ba ngïj mø cyäng piny. Ba ngïj mø. Ba bër a ngïj mø cyäng piny. Ay. Haleluya. Haleluya. Pwøj pa mø jwøk, ken pëj mi yø mi løg doctor. O pëj mi yø bï yï gøn. Sa? Ya. Kwøbb-a ngïj. Kwøbb-a wär. Ød men ni. Ød men ni ba khaymat al-ijtima. Keny-a ábëëd tyëng Israel di ca cath, ábëëd pøøl ying angø, ying kömi ge ki bënn. Ge yath tïp mi pøøl. Keny-a árum keng menani ki gër, tïp pøøl yangø, kömi ød men. Ka nyi ki tïp pøøl kömi ød menani, ge ca dhwödh. Kì kenyani, kì wär, cara men nyi bï käl mal ba mac, cung-a kömi ød menani. E Jwøk ca kwøbb-a kinni, wun wubëën kömi lääb, wubëëd yi sahara me lëëth. So, bï wun, e yød men a cuggi wun, a cuggi ngø, a cuggi yïddi ki ywøm. Kwøbbi wär, wiy ábï yi møg dictor. Kwøbbi wär, kwøbbi köbbi dhanhø dyër. Alidun, wänyi Jwøk ca wa ge pwönyi kinni kwøbbi wa dyër, kwøbbi dyër, o yï gønyi dyër. Palen. Kwøbbi dyër, o yï gønyi dyër. Wa ngïj mø cyäng piny, ge onenen ki wänyi gø cyäng tin. Møg-a ba gwed yi wänyi gø neni ya, ni me ka kwøb ge tini. Ki wänyi Jwøk, ki jamm-a neni Jøn, e ji møg-a anuri yie. Raj ka cuben. O raj e cube ki nu, e ki yenge, e ki nu yie. Ge ba ji ghair mu'minin. E jammani, mø gø ngan man, a gø ge ngan man. E ken ca pëd man, ni ken ca wudhur mal ki gwøb, gwøb ca man di ziyada. O bene, a nyi lima yïn wur, men a wur, e cøl a wang. Kinni mec cyäng-a ápöd, ápöd-a kö gøt. Keløg ábøng nyi kam, wø bël bøg. Jwøng-a ácwäj, ámø gødi, ámø yiej. Ani, kì kenyani, wänyi Jwøk ca wa kööb kinni, jammì árij bënn, ka ágwøøg gen. Ji møg-a nu yïëy ki gøn. Ji møgani, ge nyi ca pëd ki läw kì ri Jwøk. Adi pëj me nyi kööbø ken be men-a Jwøk ya kun? Jwøng-a ácwäj ya kun? Akööb nyen-a cwøl-a Jadon. Ba Jadon. Akööb kinni, kinde keløg men-a Jwøk nud. Jwøng-a ábër wøl ni wøn. Kinde Jwøk me yïddi teg. Jwøk ma ákäl ji pödhi wøk kì käjj-a degen. Jwøng ni ya kun? Onyal ni kööbe wïy gø ba ngø? Wïy gø ba Jwøk. Wïy a Jwøk a kööbe nø. So, jammì árij ji, gïn ca gwøg dïngø? Kì wänyi, ka kedø jammì nen Jøn, darbat saba. E gïn ca pëddi gwøg de kwøddi Jwøk kì raj. So kì kenyani, wa ya bï pej møgí, wa a yøl bur Jwøk, wa dwa yïëy kì møg-a kwøb wänyi. Kinni dyër en ogøny ji. Path dyër onäg ji. Dyër ba kwøb kinni dyër en onäg ji. Dyër en ogøny ji. Gul al-haq wal-haq yaharrir. Al-haq biharrir. Biharrir ni mønø, yï ogønye kì ngø, yï ogønye kì rum thøø. Yï ogønye kì ram dël. Yï ogønye gïr ca ji ki gøny. De cyängtïn, wa ca bøg. De wänyi ca kwøb kinni, kwøb wa dyër. Köbb wa ji ni dyër, kipe dyër men-a köbb wa gen, ba dyër men-a oneng gen ki hope, ba dyër men-a oneng gen ki amal, ba dyër men-a olidh gen kinni ge ca bëën yi Jwøk. Keløg ge bï yi Jwøk läw. Ka köbb wa yi dyër. Ka gïdhi dwa gen nyamath yi mø nud kì kwøbbi ji mø áying yi jorøg. Áying yi dharac. En a köbb Pøøl a gwed tyëng cwøl-a tyëng Galatia. Aköbbe kinni yan keny-a läm cwiny Jwøk ki yan, áya ba ngan rac. Áya ba dha ma nägi ji. Ba kipe kinni yöö ji møg-a ba tyëng orøøg, tyëng a nägi ji. O ge lidh ge ya. Kinni da Jwøk me pyëw nyi läm me cuggi yïn ki yiel. Da Jwøk me cuggi ki yïëy keløg yï bï yï bad. Köbbi ka tyëng nyi nägi ji. So, ji møg-a nud, ge dwaddi a kwöbbi dyër, ge ogønyø dyër menani. Dyër dwaddi a gwøg. Yani rume. Wa dwa kidhi mustawa kinni, wa yïëy wa kinni dyër en nyi gøny dhanhø. Kwøbb-a kwøbbi tyeu, da pyed me dwøng di cyängtïn, me nud, kinni e piny odøny. Haleluya. E piny odøny. Menani kwøb møgani ba kwøbbi pyed. Kipe Yesu oköög kinni e piny ca kedhi be reng. Gal al-yawm takfihi sharruhu. Eh? Møg-a di cyäng. Path gwed men-a wun a pödh dhanhø ka be, Daniel Mbon wa ma ka be ød. Eh? Ban tyeu, ban tyeu. Jal ji cyäng men-a, path gwed møg-a pödh. Dhanhø kïdhi ød. Ka ød e kømmi gøn. Okay, yïn mi zamanaka. Dhanhø näg. Ka dhanhø räb. Path. Kì Sudan, ji yethi shawari. Kì Makal, ji cam gwöb. Yï leny mi 2013, ka lidhi kömi läb di cyängtïn, kömi läb kedhe e raj ziyada. Kipe kinni cyäng piny, path cyäng mi mer, cyäng ngïj cyäng piny, path mer oyang ngïj gøn. Ngïj cyäng piny. Path mer, en obed e nud kì e ngïj cyäng, ba ngïj mø cyäng piny. De ngïj mø cyäng piny, ba räj, en okedhe ca døng. De kì e räj menani, en a kømmi Jisøs kinni, ya ba ci kwäj kinni, kønyi yïn kömi läb kenyani. De ba kinni kor gen kì raj. Kì raj møgani bënn, kì jammì gøggi rij gen bënn, ba kinni da jwøk me källi yïn kì ri kat møgø. Yï ngan-a yïëy. De yï ngan-a yïëy, ba kinni lidhi yï jwøk kì bøl kenyani. Kunani, bong gïj me nud, me døøj, kelli ba bï yï jwøk. Kipe kinni, jwøk en a köög kinni yï wøb nyingi yï gøn. Räth kwöng da pe jin. Ácyäg ki pac me cwøl-a yöö. Path. Pac. Num-a cag num. Pac cwøl-a yöö. Path. Menani ba nwiye mi gøn. Ba gïn menani pyëw gøn, kinni en pyëw gø køn kipe kwøbbi yöö. Dwaddi yöö. A cag gø pac num. De wänyi jwøk ca kwøbbi kinni, e bong yum mø nuti keny meg, yum yi ngi yi køn. Keløg yum bari yum, yum a yi men ngø, yum megi yi men ngø, megi yi Yëso Krïstø wë. Keløg cøl dwa yum, yum yod gen kì yi men ngø, kì yi Yëso Krïstø wë. Bong yum mø nuti Malakal, bong yum mø nuti myër møge, bong yum mø nuti yedhi källi, yum mi yi ying yi Jisøs Krïstø køn. Kipe kinni na köög kinni, wa tajidu raha li nufusikum. Wu yudi ki yum. Yum men yudwa kì yi køn. Yum ba yudwa kì ngïny. Ata ji mø yïgër ngïny ni cyäng, yïgër a yum. Yïgër bong yum. Kipe kinni, ngïny mø ying cing gen. Ákän ki orang. Orang men bï tïng wa, men bï tïng wa ngïny, men bï tïng wa ngïny, men bï tïng wa ngïny. Ágöggi dïngø? Møg ba rømmi dhen. Møg ba jammì nyi wäthi cwöbbi yøn mi ka cwöbbi leny. Ka ódhil bur wä. Men nyodhi cang men-a yum ki, cang a ngïny ki re, cang ge yudø yïn, e ød päng di, ge ba kän yum. So, wa dwa köbbi ji dyër. Pëj mi, bong dhanhø men-a ókäl ki nying kinni, ba wä mama nyarumi, o men-a ngani ni ba dhanhø me mar yan, o ba dhanhø me yø wøro yï gøn. De nya kwa ba wë källi ya, wala ya kì ba dhanhø ákyel ákyel ji møg-a göggi ni ba, a nyi kømmi pwöny. Nang-a nag ji, a nag pwöny, diktor, yïn kinni te muzakir, e tamani. E köbbi jihad men-a gwøg Junub Sudan. Kang-a be leny ca nyi. Ji köbbi, jøgni ki köbbi kinni keløg da yuu thøø ki ji leny. Da ji bi jara bi yøw kì kal tyëng bulun. Men-a ókedhi läg. Men-a ókedhi cwøl gen ajena. En a kømmi wänyi cwøl a läg Jwøk. So ji møgani, ge göggi di, ge thøb ki møgani, kinøw. Kì wänyi mi Romia, thyew, da ji, kì wang-a pwönyi Pøøl. Wang-a pwönyi Pøøl, da ji ma pwönyi kinni, keløg da dhanhø me ngänyi yïn kì kal tyëng gul wun, me ba nget orøg, lïngi møg. Wang-a pwönyi Pøøl. Keløg da dhanhø kì kal tyëng gul wun, me ngänyi yïn ba nget orøg, o thøø wa yij orøg. E bï, ki nying gøn, o yï jwäg niyabatan anhu. Yodha men yiel. A köbbi ge Pøøl kinni bong ji me yiel ka óm dha ki thøø. Bong dha me ber kinni o jwäg ki nying ngan meg. So da pwöny ma bï mal kì wangani, me kööb kì møgani. A wa, kì yethi källi, gïn men-a gwøg yie wa ca kwäjji kiber ji. Dhanhø men-a yie, wa ca kwäjji kiber gøn. Wa ca kwäjji kiber gøn, wa ca kwøb ki gøn. Wa ca kwäjji kiber gøn, wa ca kwøb ki gøn. Kipe cyäng-a yie wa thyew, da ji ma kwäjji bere. Gwøg wa ki istimrar. Ka köbba ki dyër, ka bed wa dyër, ka bede, wiy bede, ba ngiji. Bede yø dwaddi beda nyudhi kipe wiye. Ma Yëso bï, ye, ma Yëso arang kipe orøge. Bede wa tyëng-a yï yø dwaddi beda nyudhi kipe wiye. Ama Yëso arang kipe orøge. Wiy bede, o beda en a ba nyudhi. Wun a mëgg, cïg mø nud kì wänyi cwøw, ba bedi ya bed wun. Bed mi wun, yani, go bï Jwøk. E ge ca nen ki nying gen, bene bed wun. Kwøbbi kinni, pwöny me nud kinni bedi yi men, nöbbi løgø, aløgø di thurtun, o møgni bari yum-a yie wa ben. Ji go köbbi wa, kinni bedi wun, u ba jahizin lil maut. Ji go köbbi wa, kinni bedi wun ba jahizin lil maut. Köbbi wa ji kinni bedi wun u ba, yani Yëso ko kinni bedi wun ba musta'idin li bëën mya. Isharu. E bedi wun e wu nen. Kipe ka ngu kwïj wø, yo bi wen. So, bede kinni bedi wu nen, wu nen a ngø? Bedi wu ba, bede, bedi wu, e wu ba ngø? Musta'idin lil maut. Ko møgni bede dyër. Ko ba ko be Yëso, kinni bedi wun nen, e wëën ni nud yethi ba twöj, e waru yad yelun, e wu nen e cyäng a bëën nya dhanhø. Kipe kenni wu kwïj wø óbï e wär, e óbï e bäär, óbï e bäär keny ma wu kwïj wø. So, pwönyi men-a nud kinni, bëëd wun, wu ba jahizin, bëëd yi ba jahiz lil maut, men-a ni ba wëy thøø a kööb a nøw, kì leeb dha men-a kööb a kì nøw. A ca kwøb ni kolo gø kwøb a ya. Ya ca kwøb kì møgani ba wëy lo, ya ca kwøb ya kwïj wø. Wi møgani lo rel. Kolo møgani gø kwøb a yan. Kolo yïn kì pwönyi kì ya. Ma kööb kinni bëëd yi ba jahiz le thøø, kolo ko mi lïngi leba. Møgani ba dyër, møgani ba wëy lo, ya ca kwøb leba ya kwïj wø. Kipe wänyi Jwøk ca kööb kinni, Yëso kö kinni, bëëd wun e wu ba musta'idin li bëën mya. Bëëd wun e wëën møg-a ba twöj, e waru yad yelun e wu nen-a yan, wu ba nen-a thøø. Aleluya. So, jammì ni dwaddi tyëni yïëy. Møgani dwaddi wïl. Møgani ge dwaddi wïl. Tafaddal. Page møg-a kän ki møg. Ya, tafaddal. Døj, pwøj ba mø Jwøk. Pyëj møg-a dwaddi pyëj, wø kì menani. Cyäng me, yani, sabab men-a ákedhi dhanhø ni bëëd ngäny wa. O ka bëën wa kööb kiper gøn, wa kwøb sabab meg. O sabab men-a ákedhi en, yani, ngänyi kwïji kinni nget-a ákedhi ka yööni. O ka bëëni wath, bung dyër me nyi kwøb wa. De wa nyi kwøb kinni nget-a, me da cwöb, nget-a ágöögani, nget-a ágöögani. O dyër ngäny wa kinni ngani, ákedhi ka yuu ngø. Pe yïn ca bëëd. Al ba masmu wa bäng Jwøk. Wa tyëng-a dwaddi kinni, o ji yiel wa. Wa nyi kan-a dyër. Walà wa ca böggi kipe usra, wa guggi dïn o kinni dyër mi nya wøn e re kwøbbi yi wër bäng Jwøk. Pa bene men-a pyëj yan. Kinni møgani gø dwøg-a diktor. Diktor? Døj, døj dicyäng pwöj ba mø jwøk. Diktor ákääl jwøk dicyäng ba. Ka bëëni kwøbb wafa, da gïn cwøl-a shahada wafa. Bene? So, kade wø cungi kööb kipe, yani, fikra mi kwøbb keny-a gwed nying marad men-a näg dhanhø, sabab mi wafa. Okay, shukran. Ana ma ba arif, gïni mi dhanhø dwøng. Lakin taban, kì ød yath, da shahada mi wafa men nyi gwøg. Onyi gwøg akïm men-a tur dhanhø. A cing gøn a budhi dhanhø. Be nyi gwøg yi ngan meg, lano, o cuggi bëëde, wø ba zumala, wø gø. De pede yan a tur ngani. O ngani gø. So ni yan, ya ba cuggi gwøg ki shahada mi wafa mi ngani, lano yan, kujan gïn-a näg ngani. Ay, yo men ba akïm men-a tur. En nyi gø haddid ki sabab mi wafa. Men ni ba kyel. Yow gen ba kini, da irshadat tyew. Yani, ba nyi wudhi gwøg ki wïji. Lakin da irshadat ma muji munazzamat saha al-alamiya. Kinni sabab mi wafa nyi gwed dïngø. Kipe masalan nasi dhanhø cuggi gøji yïëy, masalan. A gøji yïëy, o tyel gø to, o gøgi nazif. Yan nu jwani kïdhø riat, o rem ni cung. So rem a gøge me cyër, lemen rem e del gøn othum. So a thøw, a näg-a ngø si, rem. Pathan? De gïn-a kääl sabab mi rem ne ba ka gøji yïëy, pathan? So yïn ngan-a ba akïm yï ca gwøg kinni ngani thøw, nisbatan li nazif al-had. Aywa. Nazif al-had, men-a bï. Natija le hadith haraka, men-a cwöb. Pathan? Ay. So kì ød yath ba wadhe. Ai. Lakin ka bënn ji be kwäj ki jwøk. Taban, keløng da shahada mi wafa ma kääl kì ød yath. Bene shahada mi ni nyi kwøm, kinni sabab mi wafa ba ákyel-a yie wadda. Lakin cyäng møg thyew, da dhanhø mi nyi thøw, en nu kïdhi ød yath. So, ba dag ji nyi ca kwøbbi ngani ne ka meyda, ngani ne ka kine, ngani, walà masalan, in kinni mädhi tin, o tin ngeny, o cöggi nu cam, o a magi gïn nyi cwøl-a key tugde, o thøw. So, kwøbbi gøn nyi bëëde, taban. Lanu neni kinni ba a yïar. Ji ja yïar. Ai. Lakin taban kì kenyini, kì rum pyëw áyøw, ma yï kwøbbi dyër ni mi ka kwøbbi, gïni, jal pwöny anana. De keløng dyër nu kwøb abun. Mana to bung gïn men okwøbbi. Ama gïn-a áköbbi bene okwøbbi teg. Ai. De wucuggi bëëde, e pëdheni ba sabab lanu áca köbbi. Kinni sabab mi wafa ba kïdhi, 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 kïdhi. So en ba cuggi pëëm, ama ca köbbi bene men-a gïn nino, yï ba cuggi pëëm. De cïj men-a cïj, ba kinni, keløng dhanhø áthøw, sabab mi wafa mi gøn ca yod yie kì tyëng-a ba mukhtasin. Ayøl akïm. O sabab meni, bene nogwed wa yi sira zatiya kinni sabab mi wafa ba kïdhi, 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 kïdhi. Yan wa ko kan ki gï piny me bong gøn. Ashan, gïni. Lanu ca ko ba wëny. So bene men ni ya, lakin afdal haja, keløng sabab mi wafa kujan, ya ca key ngan-a ba mukhtas, o gum yektib ley kinni sabab mi wafa ba ákyel-a kì wadda. De cyäng møg thyew keløng dhanhø thøw kal, ka kääl yi akïm, cyäng møg nyi dhal-a gwed ki gïni mi wafa thyew. Ba kinni ngø gwed ya thyew dhanhø kääl wun o thøw. De bene kinni nga. Døj, menani ba en a kwøbbi diktor, Aca, abi, yani, yï kääl yi jwøk kipe zaman menani kì yï kuny, o pwöj ba mø jwøk kipe zaman mi Malaysia yï gïni, yï døg. Lakin yï kääl yi jwøk. O yï kuny. O wör menani. Wör menani. Ba men o døg lïngø yïn. Bu døg menani ya. Yan, ya ba kwany. Ya ba kwa, ya cwøl ya ba wuö kwany. Kwaya, mut, ma bed, e ba jak. Ma yïn go direct. Kany ni thøw en, yi thøw mi ba. Thøw mi ji. Møg ba jak kì yie wa yø Cøl. Ba köbbe, köbbe, sabab mi wafa. Mi kan yie. Jak ka thøw en, kì yie wa yø Cøl. Nyi cigg-a kwøb wa kinni jak-a pädh. Ba kinni jak-a pädh. Keløg-a ghäth, ca kwøb-a di thyew. Áke løg nam. Yani, men-a pädh, o men-a ke løg nam. So, da kwøb kinni gïjø men-a, yø, yø men-a thøw en. O ci kwøb ki nying wan. Ba da gïn-a kwøb kinø. Kwøb wøn men-a bëëde ba jak. Mun gøn. Ácigg-a tøgø. Yi nyiman. Kipe kinni, ba gïn mi mun ki kwøng. Kinni jak bi nyi thøw nø thyew. Bi thøw ki thøw dhanhø. Wa köbbe yi dïrø. Kì yie wa Cøl. Bong jak me nyi wiy, o thøw ki thøw yøw. Mun gøn cigg-a dwäj. O mun gøn cigg-a tøgø. Kinni ngø ba kwøb. Bene yø men-a nyi näg, a nyi thøw yi ngø. Yi jak. So, jak yi Cøl. Yïg da yöö mø nyi thøw gen. Ki áthyew. Källi e wun menani. Yi thøøl ni, ba da thøw, ki thøw dhanhø kì pyën yøw. Yï ki da rum kinni dhanhø meni keløg ówiy thøw ki thøw meni ni, ba men ócyël. Ëlä. So, kì Cøl, da kwøbb-a kan, kan sabab ni wø pa kì yï gen. Tyëng kal, gen a dwa bëëd ge ngäny wøw, kinni wänyi dwøg ca kwøb, kinni kwøb wu dyër, wu gøny dyër. Meni ni ba kwøb dyër. Tyëng kal dwa bëëd ge ngäny wøw kì kwøb pyet. I ji møg-a nyi pëëd, ge ba nywøl jal pyet. Al-Kazab, al-Shaytan huwa shinu? Huwa abu kazabin. En a ba wïy ji møg-a nyi pëëd. So, thaw-a thøw yi dhanhø kì yïëy, ko gø ge ba yöö me pëëd wa. Dhanhø, men a kelø yi buti Jwøk, yöö men, men a thøw en. Wa ko kän ki gïjø mëgø, me töng wa, o mø, ya, keløg dhanhø yi gø ca lwang en. Wa dhanhø yi gø ca ghäb en. Wø ca yab ki sabab me kende me, da gïn-a ngäny wa kì ngäd a kelø Jwøk. Walà, da sabab me yab kinni. Ngäd yi gø ru be mac. Ngäd e lwang en. Ngäd e ngab en. Nyingi thøw gøn a töng wa kinni kinni. So, wa, a tyëng-a yïëy, wa dwa kwøb, gïjø men a ba dyër. Wø dhud mal, wø kwäj kiber møg-a lïng wänyi bënn. Wø kwäj wø dhud mal, dhud mal, kan nusalli ma ba'd. Ebe, bi nyie cyëg wa. Kwøb wa dyër. Kömi wa kwøb a dyër, ki nying Jwøk a da. Wiy nud ki wa. Kömi wa kwøb a dyër, ki nying Jwøk a da. Wiy nud ki wa. Bene gïn dwaddi yïëy, kinni kømmi a kwøb a dyër. Bene gïn dwaddi yïëy, kinni Cøl dwaddi wa köbb, kinni bï wun Yëso Krïstø wë. Bï wun Yëso Krïstø wë, en yïëy di ywööm. Cøl dwaddi wa köbb kinni wa bëëd a cyäng piny. Cyäng piny da ngïj køn. Ba raaje ni ngin gø døng. Khalluna nusalli min ajli ji, thil ba men tïng wa mødi, ba ji møg-a nyi kööbø kinni. Ba yïöwa bënn. Ba yïöwa bënn, ki pa lo Yëso bënn cang tïng wa kal yööni. Wuö wiy wøn, yïn a Jwøng-a ying paar yi mal. Bene yïn, a köög kinni yï óbï be dwäy wøn. O óbëëd wøn keny-a pyëlø yïn ki bëëri bëër wøn. Keny-a bëëd yïn, o óbëëd wø buti. Ya kwäj wuö wiya, ki bëër nyigi møgani, møg-a lïngi wööd mi cäng men. Yïn a Jwøng-a nëën, ya kwäj ki bëër nyigi møg-a pwöny. Kì käjj-a käjj-a nyi pwönyi gen. Wuö yïn a Jwøøg wøn, ya kwäjji ki bëër gen kinni yab nying gen. Gyëdh yïdhi gen wuö Jwøøg wøn. Gyëdh yïdhi gen wuö wiy wøn. Wuö kwäjji thyew. Kì yïdhi käl wøn, da ji me nu yïëy yïn. Da ji me yïn nu yïëy ge gïti nan. Keløg ge ba mëëg wøn, walà ge ba wëëg wøn, walà ge ba männ wøn, walà ge ba cöw wøn, walà ge ba nyimi wøn, walà ge ba waddi wøn. Da ji me yï tøg yi bëëd mi gen, yïn wïdi cwöl gen yi bëëd mi gen, gïdø nan. De wø kwäjji ki bëër gen wuö wiya. Ni ka yiel wuö yïn, ni ka yiel wuö yïn, wø kwäjji wuö wiy wøn, kinni wiy gø yiel yïn. Ka wiy o nyudhi gen, nyudhi ri gen wuö jwøøg wøn. Yï ba jwøk meny yiel dhanhø. Yï ba jwøk meny këm dhanhø. Wiy gø kemø yïn. Ki ba bëëd ba med pyëw mø dwøng. Keløg a wøn ki tyëng kal wøn. Yï o yod cäng mëgg-a wïj ngi lääg mi wø bënn. E bong dhanhø a tyem tøg kì tyëng kal wøn. Odwaddi wøn wuö wiya. Odwaddi wøn, ni mi ka köbb-a yïn kinni odwaddi yïn, o bëëd wun odø ki yïn. Odwaddi wøn wuö wiy wøn, kinni ji mø nud ba tyëng kal wøn, o yodi gen, odwaddi yodi gen. De ju gen. Ge ba lwøng wøn ki tegø mi wøn, ge ba lwøng wøn ki ngäny wø mi wøn, ge ba lwøng wøn cang-a jammì mø yi cing wøn, ge ba lwøng ki jammì møgani thyew. De ba yïn, yïn yï di lwøng menani, bene kwäjji wøn ki bëër gen. Wuö yïn a radh ror. Ya kwäjji thyew, wuö wiya, ki beri møg-a ba akan, ma akan ba møgi, wiy akan møgani gø yal yïn. Wuö wiya, ka ya kwäj wuö, kinni wiy ji kwøbbi wøn ki dyër, ka wiy ji kwøbbi wøn, kwøbbi wøn ki wänyi ki dyër. Wuö, wiy wänyi men ni yal wøn, wiy møg-a yi wänyi men ni pwönyi wøn. Wuö, yïn jwøng-a nen, jwøng-a nen pädhi ji köbb-a dyër, kì ri nying Jesus Christ. Amen. Kol wa da dha men tilba, wiy mi wa tilba mi wa köbben, o pod ba kwäj kì ri tilba men ni köbben, o men semer ma'a salama. Tilba yo kwøb, telephone men a bi ya ka nyine, telephone ma gø ju na yi wøn, o koni nyimen ba ta ba no riat. Pa wø kwäjji gø da gø pe. Ya kwäj sala, uchi bi ya sala, mun yo ke ku. Yes. To, atang wi wøn. Wø bi e bøli atang wi mal ki piny. Kur wød ga piny e bøli atang wi wøn. Atang wi wøn ba kwøbbi yi ki yi wänyi. Kì bene yïn a ba shafi atang wi mal ki piny. Da wø kwäjji kany atang wi mal ki piny. Yi wød a ngädh a yïn wi wøn. Kinni møg-a wänyi yi atang wi mal ki piny. Yi ka ba gwøg kì ri gen a yïn wi wøn. Ya kwäjji atang wi mal ki piny. Kinni wëy men-a nyi käddi ko hujum atang wi mal ki piny. Ba tyam kì ri nying Jesus atang wi wøn. A yïn wi wøn. Wiy cingi men-a ba nyi nen atang wi mal ki piny. Wiy thanyi kömi nyari atang wi mal ki piny, o tïng yïn yi hada men-a dyen a yïn wi wøn. Atang wi wøn, wär bang mi gaid al miya, a gøggi ki shifa ki kilma baba. Atang wø ya a bøli kanyani wiy a yïn wi wøn, wädhi wø kul wø piny, bi nantug be sot akyel atang wi mal ki piny, kinni shifa atang wi wøn, shifa ki pa nyari atang wi mal ki piny. Pwøj ba møgi yïn wïwøn, ka dwøng ba mi yïn a dwøng yi pari mal atang wïwøn. Wï møgani bënn ni cib cøngi, ki nyinga mari Jesus wu ba kyel ki wëy atar. Amen. Kwäj mi e wï cyëgwa. Wuö wïwøn, wø døgi pwøj ki pa fursa men-a mi gi wøn, wø ji møn ki kanyni, a bër ki kang menani ki kanyni. Yadu wø døgi pwøj thyew ki bër nyigi møg-a lïng, ki nywag men-a nywag wøn. Wø døgi pwøj thyew ki møg-a ki be lïngø ki wöör menani. De ya kwäj wuö wïya, kinni wï cøl ki mi yïn, wï cøl yiel yïn. Ki pa yöö men-a ba yïë yï gen, o ge wïlø yïn kì yöö menani, yöö mi kinni ji møg-a ba jøg. Yöö men nyi thøw gen, yöö menani ba banyø kì wänyi mi. Yöö men nyi thøw yi ädh mi gen, yöö menani ba banyø kì yï. Wø kwäj wuö wïya kinni wï ge jwögø yïn. Wï ge jwögø yïn. Ya kwäj wuö wïya, ki bër ji mø nud kì kang men bënn. Wï yï cath ki gen ka gwøg men-a dwaddi yïn ki bër gen, wï gwøg yïn. Kì ri nying Yëso Krïstø wë. Amen.